اگر تُہۍ نکاح برٛونٛہہ ٲسِو غریٖب، نکاح سۭتۍ بنایِوٕ غنی پروردگار۔ قرآنس پٮ۪ٹھ چھا یقیٖن؟ سارنٕے چھا؟ چھُنا؟ الحمدللہ۔ قرآن ونان نکاح سۭتۍ چھُ غُربت ژلراوان پروردگار۔ ییٚتہِ چھِ ونان نکاح سۭتۍ چھِ گژھان۔ گژھو نا؟ اہن حض گژھو، کیازِ ییٚلہِ 30,000 دِتۍ گٮ۪ون والٮ۪ن، وۄنۍ تھٲے رِستن اندر تہٕ گۄشتابن اندر پونٛڈ تہِ۔ اللہ، وۄنۍ تھٲے وَٹہٕ رۄپیہِ، 10 رۄپیہِ تہٕ 20 رۄپیہِ گۄشتابن منٛز۔ غریٖب گژھو نا، ادٕ کیٛاہ کرو؟ 50,000 أنۍ کوکا کولا، مِٹھایہِ ڈبہٕ أنۍ 600۔ گژھو نہٕ غریٖب، ادٕ کیٛاہ؟ تتہِ کتہِ چھُ یہِ وننہٕ آمُت مِٹھایہِ ڈبہٕ أنِو 600؟ تتہِ کتہِ چھُ وننہٕ آمُت ٹوٗکٕر بنٲیِو 700، 1300؟ تتہِ کتہِ چھُ وننہٕ آمُت تُہۍ لٲگِو پنڈالا؟ تتہِ کتہِ چھُ وننہٕ آمُت تُہۍ أنِو واٹر بوٹل؟ تۄہے چھُ کٔشیٖرِ رۄبن کٔرمٕژ یٲری، اسے چھِ رۄبن کٔرمٕژ یٲری۔ یہاں وزٹر آتے ہیں، وہ کہتے ہیں، "You have lucky, you have pure water in the valley." ہمارے یہاں پہ جو وزٹر آتے ہیں، وہ ہمیں فخر سے یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہاں پہ صاف پانی اللہ نے مہیا کیا ہے۔ لیکن أسۍ چھِس دپان، چِنۍ گُرۍ کنل وانٕکۍ ویٖرِکۍ مسلمان، دپان چھِس، ییٚلہِ أسۍ دسمبرس منٛز تہِ کرو خانٛدر، توتہِ شرٛپہِ نہٕ کوکا کولا بغٲر۔ دسمبرس منٛز تہِ شرٛپہِ نہٕ کوکا کولا بغٲر۔ امہِ دۄہ تہِ گژھِ آسُن۔ غُربت یی نہٕ، ادٕ کیٛاہ؟ تتہِ چھُ ہٲیِتھ، نکاح چھُ سُے بہتر، خير النكاح بركة أيسره مؤونة۔ فرمان، برکت وول نکاح چھُ سُے یتھ منٛز سادگی آسہِ۔ کیٛاہ آسہِ؟ ادٕ ؤنۍتن پِتٕر، أمۍ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ، ژےٚ چھےٚ پِترن کھوژُن؟ ادٕ ؤنۍتن دُنیا، أمۍ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ، یہِ چھُ شِکس لد۔ یِمے لفظ میٖڈیا چھُ، گٔژھۍتن عام، بہٕ کیٛاہ کرٕ؟ لفظ چھِنا یی ونان، یہِ گوٚو شِکس لد، یی چھا ونان؟ ادٕ ؤنۍتن، یِم چھِ شِکس لد۔ دُنیاہس گژھِ نہٕ کھوژُن کینٛہہ۔ أسۍ چھِ بزرگانِ دیٖن مانن وٲلۍ۔ چھِنا مانان؟ أسۍ تہِ چھِ مانان۔ تۄہہِ ما آسِوٕ خیال اہل حدیث چھِنہٕ مانان؟ البتہ أسۍ چھِنہٕ پراٹھا وراٹھا کھٮ۪وان تِہنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ، نہ چھِ أسۍ رِستہٕ وِستہٕ کھٮ۪وان تِہنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ، نہ چھِ أسۍ یِم کھٔزٕر ؤزٕر بٲگراوان تِہنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ، نتہٕ چھِ أسۍ تہِ مانان بزرگانِ دیٖن۔ کیازِ سون چھُ ایٖمان، "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب"۔ ییٚمۍ سٲنِس کٲنٛسہِ ؤلیَس سۭتۍ تھوٚو عداوت، تٔمۍ کوٚر اعلانِ جنگ کٔمِس سۭتۍ؟ رۄبس سۭتۍ۔ یُس رۄبس سۭتۍ کرِ اعلانِ جنگ، سُہ زینیا؟ سُہ کُس آسہِ بدقسمت یُس کٲنٛسہِ ؤلیَس سۭتۍ تھایہِ عداوت؟ البتہ أسۍ چھِ ونان، "مو کر آستان آستانے، تی کر یی ووٚن آستان والیو۔" أسۍ چھِ بزرگانِ دیٖن مانان، تِمن منٛز چھُ اکھ ناو شیخ نوٗر الدیٖن رحمت اللہ۔ تٔمۍ ووٚن، یُس کھوژِ ذاتس، تس کھوژِ عالم، ادٕ کون جِن تہٕ اِنسان۔ مگر أسۍ چھا کھوژان رۄبس کِنہٕ أسۍ چھِ کھوژان دُنیاہس؟ أسۍ چھِ دُنیاہسٕے کھوژان۔ خبر یہِ پِتٕر کیٛاہ وَنہِ، خبر یہِ ماسوٗ کیٛاہ وَنہِ، خبر یہِ پۄپھوٗ کیٛاہ وَنہِ۔ أسۍ چھِ یِمنٕے کھوژان۔ اَوَے چھِ أسۍ اہل حدیث دَپان، بہٕ کیٛاہ پَتھ چھُسا کینٛہہ؟ ییٚلہِ خانٛدر آسہِ، بہٕ ہا دِمہٕ حنفیَس ڈِفیٖٹ۔ حنفی دَپان، ہتا اہل حدیثن کوٚر عام سال، بہٕ دِمَس تِژھ ڈِفیٖٹ، کینٛہہ مانَس نہٕ۔ اتھ منٛز چھِ أسۍ سارنٕے پانہٕ ؤنۍ اتحاد۔ اکھ اکھ رِستہٕ چھُ والان اہل حدیث تہٕ حنفی بۄن کُن۔ اللہ اکبر۔ اکھ اکھ گۄشتاب چھِ یِم نِوان ٹھیلن منٛز گرٕ۔ صرف چھُ کھۄر رلاونس پٮ۪ٹھ یِمن اختلاف۔ یہِ گوٚو نہ ہُہ، ہُہ گوٚو یہِ۔ مسجد منٛز اختلاف، مٲنٛزِ رٲژ پٮ۪ٹھ اتحاد، گۄشتابن پٮ۪ٹھ اتحاد، 7 تہٕ 8 کوینٹلن پٮ۪ٹھ اتحاد۔ مسجد منٛز اختلاف۔ یہِ چھا دیٖن؟ یہِ چھا شریعت؟ نہ، یہِ چھُنہٕ شریعت۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رب زدنا علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا، برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين يا رب العالمين. اللہ تعالیٰ ہس کُن ٲسِن تمام قٕسمٕکۍ حمد و ثنا، حمد و تعریٖف۔ درود و سلام ٲسِن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِ ذاتِ اقدس و اطہرس۔ مجلس نکاح چھِ وٕنکیٚنس، سٮ۪ٹھاہ اہمیتٕچ حامل چھِ یہِ مجلس۔ یہِ چھِ اخلٲقی ضروٗرت تہِ، سمٲجی ضروٗرت تہِ، انسٲنی ضروٗرت تہِ تہٕ دیٖنی ضروٗرت تہِ۔ یِہے چھِ سۄ مجلس ییٚمہِ ذٔریعہٕ مُسلمان مردن تہٕ مُسلمان زنٮ۪ن ہُنٛد نصف دیٖن چھُ گژھان مُکمل۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دِژ بشارت، "إذا تزوج العبد"، ییٚمِس تہِ بندے خۄدایس نکاح کرنٕچ سعادت چھِ میلان، یُس تہِ نکاح کِس رِشتس منٛز چھُ گنڈنہٕ یِوان، أمِس کیٛاہ چھُ میلان نکاح کرنہٕ سۭتۍ؟ اگرچہِ کٔشیٖرِ نکاحُک بدل اکھ تصویٖر کشی کٔر پیش، أمِس باسیو رسم رواج، خرافات، بدعات، اسراف، فضوٗل خرچی، یی چھُ شاید نکاح۔ اتھ چھِ أسۍ ونان غزوہ فکریہ، اتھ چھِ أسۍ ونان اِنٹلیکچُوَل وار۔ یہِ چھُ بُنیٲدی طور اسہِ غٲرن ہُنٛد حملہٕ۔ تِم چھِنہٕ پسند کران مُسلمان گژھِ روزُن پننِس دیٖنس پٮ۪ٹھ۔ تِم چھِ ہمیشہِ منصوٗبہٕ بند پالیسی تحت یہِ کوٗشش کران کہِ مُسلمان کِتھ پٲٹھۍ گژھِ پننہِ دیٖنہٕ نِش بعیٖد تہٕ دوٗر۔ امہِ لحاظ چھِ تِم ہر ممکن کوٗشش کران أمۍ سُنٛد لباس، أمۍ سُنٛد خانٛدر، أمۍ سُنٛد لایف سٹایل، أمۍ سُنٛد زندگی ہُنٛد پرٛٮ۪تھ کانٛہہ قدم، یہِ کرہون أسۍ ہاے جیک۔ امہِ سۭتۍ گژھو أسۍ پننِس مکر و فریبس اندر کامیاب۔ تہٕ تِمو کٔر تہِ کوٗشش، ووٚنُکھ، "If you control brain of the Muslim, then no need to war with weapon." ییٚلہِ تُہۍ مُسلمان سُنٛد ذہن کٔرِو ہاے جیک، پتہٕ چھَنہٕ تۄہہِ تلوار وغیرہ چلاونٕچ ضروٗرت۔ پتہٕ گژھِوٕ تۄہہِ یہِ مُسلمان پانس کُن پھِرُن سہل تہٕ آسان، کیازِ أمِس آسہِ نہٕ دیٖنی بصارت تہٕ بصیٖرت کینٛہہ، أمِس آسہِ نہٕ دیٖنی فہم و فراست کینٛہہ، أمِس آسہِ نہٕ دیٖنی سوٗجھ بوٗجھ کینٛہہ۔ مگر اسہِ پزِ ایویر روزُن، اسہِ پزِ ایلٲرٹ روزُن، اسہِ پزِ باخبر روزُن۔ بہٕ ما چھُس خوشی ہٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ، بہٕ ما چھُس غمی ہٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ، بہٕ ما چھُس خانٛدرٕ کِس ناوس پٮ۪ٹھ، بہٕ ما چھُس لباس کِس ناوس پٮ۪ٹھ، بہٕ ما چھُس بیٚیہِ کُنہِ قٕسمہٕ کِس ناوس پٮ۪ٹھ پننہِ وراثت نِش دوٗراونہٕ یِوان؟ مُسلمان گژھِ آسُن پننِس وراثت تٔئیں سٮ۪ٹھاہ زیادٕ سنجیٖدٕ۔ مُسلمانس گژھِ نہٕ پنٕنۍ وراثت راوٕنۍ۔ اکھ گٔے زٔمیٖن ڈوٗر چھُ وراثت، اسہِ چھِ 10 کنال باغ وراثت، اسہِ چھِ پنُن کمپلیکس، شاپنگ کمپلیکس وراثت، اسہِ چھِ مکان وراثت۔ اتھ وراثتس تہِ چھِ اسہِ رٲچھ کرٕنۍ حق، یہِ وراثت تہِ چھِ اسہِ رٕتۍ پٲٹھۍ پیش کرٕنۍ حق۔ مگر اصل وراثت چھِ مُسلمانس، سۄ گٔے دیٖنی وراثت۔ کیازِ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو فرمووُکھ، انبیاء کرام ییٚلہِ دُنیا منٛز چھِ نیران، تِم چھِنہٕ دُنیا منٛز نیرنہٕ پتہٕ نہ دیٖنار تراوان، نہ درہم تراوان، نہ پراپرٹی تراوان، نہ باغات تراوان، نہ کمپلیکس تراوان، نہ کمپنی تراوان، نہ فیکٹری تراوان۔ "إنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ وافر"۔ ییٚمۍ تمہِ منٛز یہِ تِمو وراثت ترٲو، "إنما ورثوا العلم"، یِم انبیاء کرام چھُ پانس پتھ کُن تراوان شرعی دیٖن، قال اللہ، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ "فمن أخذه"، ییٚمۍ امہِ شرعی دیٖنہٕ منٛز یہِ کینٛژھا حٲصِل کوٚر، کوٗشِش کٔرۍزیو "أخذ وافرا"، امہِ دیٖنی وراثت منٛز واریاہ کینٛہہ حٲصِل کرنٕچ۔ تیٚلہِ چھُو تُہۍ سپوٗت، تیٚلہِ چھُو تُہۍ وفادار، تیٚلہِ چھُو تُہۍ فرما بردار، تیٚلہِ چھُو تُہۍ اوبیڈنٹ، تیٚلہِ چھُو تُہۍ فالوور۔ رسم تگہِ غٲرن تہِ اپناوُن، رسم تگہِ یہوٗدن تہٕ نصاراہن تہِ اپناوُن، رسم تگہِ غٲر مُسلِمس تہِ اپناوُن۔ مگر ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ پنُن دیٖن پننِس خانٛدرس پٮ۪ٹھ دِیِو پیش کٔرِتھ، پننہِ انڈیویجول لایفہِ منٛز دِیِو پیش کٔرِتھ، پننہِ کلیکٹِو لایفہِ منٛز دِیِو پیش کٔرِتھ، تُہۍ چھِو تیٚلہِ کامیاب تہٕ کامران۔ وۄنۍ اگر تُہۍ غٲرن ہٕنٛدِ حملٕکۍ گٔیوٕ شِکار، تیٚلہِ ہیٚکِو تُہۍ یہِ وراثت ترٲوِتھ، تُہۍ ہیٚکِو تِہنٛدِ فنٛدٕ فریبٕکۍ شِکار گٔژھِتھ۔ مگر یہِ سورُے چھُو تۄہہِ دھونٛکھٕ۔ اگر تُہۍ کامیاب و کامران چھُو گژھُن، تیٚلہِ کٔرِو ورق گردٲنی، تیٚلہِ وٕچھِو کِتھ پٲٹھۍ دِژ مےٚ خوشی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تیٚلہِ وٕچھِو کِتھ پٲٹھۍ دیُت مےٚ وۄتھنُک، بیٚہنُک، کھٮ۪نُک، چٮ۪نُک، زیننُک، میننُک، تولنُک، خرچاونُک طریٖقہٕ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلمن۔ یِہے گٔے اصل وراثت۔ فرماوان، ییٚلہِ مُسلمان گوٚبرس تہٕ مُسلمان کورِ چھِ یِوان نکاح کرنہٕ، یِمن کیٛاہ میلہِ؟ ہشہِ کانٛٹ تہٕ نۄشہِ کانٛٹ گوٚو راتھ انٹروڈیوس، ڈیکوریشن گوٚو راتھ انٹروڈیوس، مٲنٛزِ رٲژ منٛز گٮ۪وَن وٲلۍ تہٕ گٮ۪وَن واجنہِ اَنُن گوٚو راتھ انٹروڈیوس۔ نکاح چھُنہٕ یِمن چیٖزن ہُنٛد ناو کینٛہہ۔ یِم چیٖز چھِ منع، یِمن چیٖزن چھُنہٕ شریعت کران پسند۔ یتھ چیٖزس نہٕ دیٖن کرِ پسند، مُسلمان تہِ گژھِ نہٕ پسند کرُن۔ یتھ چیٖزس پسند کرِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مُسلمان گژھِ تٔتھۍ چیٖزس پسند۔ تِمو فرموو، مےٚ چھُ نکاح پسند۔ یہِ چھُ فرماوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیٛاہ فرماوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ تِم فرماوان، مےٚ چھُ تُہنٛدِ ییٚمہِ دُنیا منٛز ترٛےٚ چیٖز ٹٲٹھۍ۔ کٔژ چیٖز؟ أکِس رِوایتَس منٛز، پَتہٕ ووٚنُکھ باقٕے چیٖز تہِ، مگر سُنَنِ نسائی کہِ رِوایتہٕ ووٚنُکھ، حُبِّبَ إِلَيَّ مِنَ الدُّنْيَاكُمْ، یُس یہِ تُہُنٛد دُنیا، یہِ چھُنہٕ سون کینٛہہ۔ اَسہِ وَنیٛاکھ، اگر تُہۍ ییٚژھِو، کوہِ صفا بَناوو سۄن، مگر مےٚ کوٚر نہٕ پسند، میانہِ خٲطرٕ گژھِ کوہِ صفا گژھُن سۄنس منٛز تبدیٖل۔ مےٚ کوٚرمَس دُعا، اَکہِ دۄہ کھٲیزن محمد تہٕ آلِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دُعا سٔنۍزیو۔ مےٚ کوٚرمَس دُعا، اَکہِ دۄہ کھٲیزن محمد تہٕ آلِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بیٚیہِ دۄہ تھٲیزِ اَسہِ فاقے، تاکہِ أسۍ آسو ہُمہِ دۄہ کران شُکر گُزٲری، ییٚمہِ دۄہ کران صبرُک کِردار پیش۔ صبرس پٮ۪ٹھ تہِ آسہِ مٔزوٗرۍ میلان، شُکر گُزٲری پٮ۪ٹھ تہِ آسہِ اجر دِوان پروردگار۔ اَسہِ دِتُکھ اختیار، دُنیا گژھِ وۄنۍ کِنہٕ ٲخرت، مگر أمۍ بندن کوٚر ٲخرت پسند، أمۍ بندن کوٚر نہٕ دُنیا پسند۔ اَسہِ کوٚرُس دُعا، اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين يوم القيامة، مساكين يوم القيامة۔ اَسہِ کوٚرُس دُعا، زِندٕ تھٲیزٮ۪ن مسکیٖن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اَسہِ کوٚر دُعا، ییٚلہِ دُنیا منٛز نِکھ اَسہِ نِزِ بحالتِ مسکیٖن، ییٚلہِ پگاہ تُلکھ اَسہِ تُلزِ مسکیٖنن سۭتۍ عرشہِ والیا۔ کیازِ فرمووُکھ، غریٖب گژھن أمیٖرو کھۄتہٕ 500 ؤری برونٛٹھ جنتس دٲخل۔ غریٖب گژھن أمیٖرو برونٛٹھ کٔژَتھ ؤری؟ 500 ؤری جنتس دٲخل۔ مےٚ کُن تھٲیزیو تُہۍ توجہ۔ شام نماز ٲسۍتن، خۄفتن نماز ٲسۍتن، فجر نماز ٲسۍتن، اِمامس پزِ پھیرُن منٛزٕ دٔچھِنۍ کِنۍ، منٛزٕ کھووُرۍ کِنۍ، مُقتدین کُن۔ یہِ چھُ سُنت، یہِ چھُ سُنت۔ فجر نمازِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ پھیران، پتہٕ ٲسِکھ ونان کٲنٛسہِ ما وُچھمُت خواب، أسۍ ونہو خوابُک تعبیٖر۔ دُنیاہَس منٛز چھِ زٕ علم ساروی کھۄتہٕ مُشکِل شرعی علوٗمو منٛز۔ اکھ گوٚو، تُہۍ چھِو وَنان ییٚتہِ ماڈٲرٕن فِزِکٕس چھِ پَرٕنۍ بَڑٕ ٹف۔ ییٚتہِ چھِ وَنان ماڈٲرٕن فِزِکٕس چھُ دُنیٲوی سبجکٹو منٛز ٹف۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ شرعی سبجکٹو منٛز زٕ سبجکٹ سٮ۪ٹھاہ مُشکِل۔ اکھ گوٚو علمِ وراثت، بیٚیہِ گوٚو علمِ تعبیر الرؤیا۔ اکھ گوٚو وراثتُک علم، بیٚیہِ گوٚو خوابن ہٕنٛدِ تعبیٖرُک علم۔ کٔژ سبجکٹ؟ زٕ۔ اکھ گوٚو وراثتُک علم، بیٚیہِ خوابن ہٕنٛدِ تعبیٖرُک علم۔ مگر اگر تُہۍ بوٗزِو، تُہۍ گٔژھِو حٲران۔ صحابہٕ صٲبن ہُنٛد تعداد اوس ساسن منٛز، بلکہِ لچھن منٛز۔ ساسن منٛز تہٕ لچھن منٛز۔ اگر تُہۍ بوٗزِو، صحابہٕ صٲبو منٛز کُس اوس ساروی کھۄتہٕ زیادٕ علمِ تعبیر الرؤیا زانان؟ یعنی خوابن ہٕنٛدِ تعبیٖرُک علم کُس اوس زانان؟ سُہ اوس زانان اکھ خاتوٗن، تٔمِس اوس ناو اسما بنتِ عُمیس۔ سٲری پٔرِو رضی اللہ تعالیٰ۔ اسما بنتِ عُمیس، یِہے گٔے سۄ خاتوٗن، ییٚمۍ پننِس خاندارس دیُت پانے غسل۔ اگر ییٚتہِ دی کانٛہہ چیٖنہِ گُنٛڈس منٛز، حالات روزِ نا ٹھیٖکھٕے کِنہٕ خراب گژھن؟ خرابٕے گژھن۔ اگر کنٮ۪ل ون دی، اَتہِ تہِ گژھن خرابٕے، ویٖرِ تہِ گژھن خرابٕے۔ یتھ یاد درٲمٕژ زیٖٹھ کِنۍ أمۍ دیُت خاندارس پانے۔ اسما بنتِ عُمیسن دیُت پننِس خاندارس پانے غسل۔ خاندار اوسُس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ أمِس اوس گۄڈنیُک خاندار جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ۔ سُہ ییٚلہِ شہیٖد گوٚو، پتہٕ کوٚر أمۍ دوٚیِم نکاح ابا بکر صدیقس سۭتۍ رضی اللہ تعالیٰ۔ ییٚلہِ ابا بکر صدیق گُزریو تہٕ پانے دیُتنس غسل، ترٛیٚیِم نکاح کوٚرُن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سۭتۍ۔ نکاحٕے چھےٚ نا مجلس۔ ییٚتہِ اگر 40 ؤرِش چھِ خاندارِنۍ گُزران یا خاندار گُزران، أمِس چھِ پتہٕ کٔشیٖرِ ونان، دپان چھِ، "چھپ وۄنۍ بچن پتٕے۔" کمن پتہٕ؟ اگر یہِ 40 ؤرۍ بعد دپہِ، "بہٕ کرٕ دوٚیِم نکاح"، أمِس چھِ دپان، "کیٛاہ رووٕے؟ مندچھان تہِ چھُکھ نہٕ۔ کیٛاہ رووٕے؟ مندچھان تہِ چھُکھ نہٕ۔" یہِ چھا دیٖن کِنہٕ یہِ چھِ جہالت؟ یہِ چھِ جہالت۔ کیٛازِ شریعت چھِ ونان، صحابہٕ صٲب چھِ ونان، اگر اسہِ زندگی ہٕنٛدۍ آسن صرف 10 دۄہ باقٕے، کٔژ دۄہ؟ یہِ آسہِ کنفرم، I have left only 10 days in my life۔ بہٕ چھُس صرف پننہِ زندگی منٛز کٔژ دۄہ؟ 10 دۄہ باقٕے تھاوان۔ فرماوان، "10 دۄہن تہِ کرو نہٕ پسند بے نکاح روزُن۔" ییٚتہِ چھُ مۄنڈُس تُلان سٲنۍ کوٗر 40 ؤرین، 30 ؤرین۔ ییٚتہِ چھُ مردس گُزران خاندارِنۍ 40 ؤرِس، 45 ؤرِس، 70 ؤری چھس عمر، پتہٕ چھس 30 ؤری پٮ۪وان گُزارٕنۍ خاندارنہِ بغٲر۔ أمۍ کوٚر ترٛیٚیِم نکاح حضرت علی یس سۭتۍ رضی اللہ تعالیٰ۔ یہِ ٲس ییٚمہِ اُمت منٛز ساروی کھۄتہٕ زیادٕ زانان علمِ تعبیر الرؤیا، خوابن ہُنٛد تعبیر۔ أمِسٕے اوس پننِس رِشتس منٛز یہِ اعزاز۔ أمِس ٲسۍ سٲری رِشتہٕ دار ونان، دپان ٲسِس، "ژےٚ چھُے پنُن لہجہٕ رلان پننِس وۄستادس سۭتۍ۔" وۄستاد کُس اوسُس؟ محمد رسول اللہ۔ چون لہجہٕ چھُ رلان کٔمِس سۭتۍ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سۭتۍ۔ فجر نماز پٔرِتھ ٲسِکھ ونان، کٲنٛسہِ ما وُچھمُت خواب تہٕ خوابس ونہوس تعبیر؟ اکہِ دۄہ ووٚنہکھ، از ونہو بٕے پنُن خواب۔ خواب کُس چھُ ونان؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیغمبر سُنٛد خواب تہِ چھُ آسان وحی ہُنٛد قٕسم۔ وحی ہُنٛد، یعنی وحی آسان۔ تتھ پٮ۪ٹھ چھِ باضٲبطہٕ طور شریعتُک دارٕ مدار۔ شریعت چھِ بنان پیغمبر سُنٛد خواب تہِ۔ فرمووُکھ، زن تہِ کٔر پروردگارن محشر بپا۔ مےٚ دیُت پروردگارن عرش کِس سایس منٛز جاے۔ بہٕ چھُسن ژھانڈان ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ۔ نظر دِژٕم تہٕ تِم وٕچھِم اورٕ پکان۔ بہٕ چھُسن ژھانڈان عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تِم تہِ آیہِ۔ بہٕ چھُسن ژھانڈان عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تہٕ وٲتۍ عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہس تام۔ فرموس، "عبدالرحمن، ژےٚ کوٚرتھس پریشان، ژٕ آیہم نہٕ واریاہس کالس نظرے۔ ٲخٕر کار دِژٕم اورٕ یورٕ نظرہ، ژٕ وٕچھکھ اورٕ پکان، ژےٚ وٕچھمے عٲرقہٕ ژھٹہٕ گٔمژٕ، ژےٚ وٕچھمے عٲرقس تہٕ جسمس گوٚمُت کُنُے۔" مےٚ پرُژھمے، "عبدالرحمن، ژےٚ کیٛازِ لوگُتھ ژیر؟" ژےٚ ووٚنتھم وارٕ، "بہٕ اوسُس نا حظ مالدار، بہٕ اوسُس مالس دِوان حساب، بہٕ اوسُس مالس دِوان حساب۔" رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان، مےٚ چھِ ییٚمہِ تُہنٛدِ دُنیا منٛز ترٛےٚ چیٖز ٹٲٹھۍ۔ اَسہِ کوٚر نہٕ دُنیا پسند، اَسہِ تہِ وَنہِ اکھ تیٚلہِ دِمہو أسۍ سۄن چٲنٛدۍ، مگر اَسہِ کوٚر نہٕ یہِ زیادٕ پسند کینٛہہ۔ اَوَے فرمووُکھ، تُہنٛدِ دُنیا منٛز چھِ مےٚ ترٛےٚ چیٖز ٹٲٹھۍ۔ ترٛےٚ بوٗزوا کِنہٕ اَکوے؟ ترٛٮ۪شوَے، اِن شاء اللہ۔ فرمووُکھ، گۄڈٕنیُک چھُ مےٚ ٹوٹھ النساء، نکاح کرُن، نیک گرواجِنۍ چھو ٹٲٹھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ۔ نیک نکاح چھو ٹوٹھ، نیک جوڑٕ چھو ٹوٹھ، نیک شریک حیات چھو ٹوٹھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ۔ فرمووُکھ، ییٚلہِ کٲنٛسہِ دیٖوٕ پروردگار نیک جوڑٕ، سُہ چھُ پتہ سُہ کیٛاہ چھُ؟ فرمووُکھ، الدنیا کلها متاع، یہِ دُنیا چھو سورُے پوٗنٛجی تہٕ سرماے۔ یتھ دُنیاہس منٛز چھُ سُے بوٚڑ مہنیو۔ الدنیا کلها متاع، یہِ دُنیا چھُ سورُے متاع پوٗنٛجی، مگر ییٚتہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ سرمایہِ دار۔ وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، دُنیاہس منٛز چھُ مردو منٛز ساروی کھۄتہٕ أمیٖر سُہ، ییٚمِس ربن نیک جوڑٕ کوٚر عطا۔ پتہٕ ٲسۍتن خامٕے مکان، مگر گرواجِنۍ اگر نیک آسٮ۪س، بوٚڑ سرمایہِ دار دیُت قرار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ۔ اوے فرمووُکھ، مےٚ چھُ دُنیا منٛز ٹوٹھ، تُہنٛدِ دُنیا منٛز نیک نکاح، نیک۔ دوٚیِم فرمووُکھ، والطیب، مےٚ چھُ مرد ٲسِتھ خوشبو ملُن پسند۔ امیُک مطلب گوٚو، مرد تہِ زنہِ تہِ گژھن صفٲیی ہُنٛد کرُن اہتمام۔ یہِ گژھِ نہٕ ونُن، بہٕ نہ حظ چھُس یہِ زیادٕ سرٛان کران کینٛہہ، بہٕ چھُس یہِ مسجد منٛز تہِ یِوان ژھیٚنمٕتٮ۪ن پلون منٛز۔ یہِ کردار کوٚر نہٕ اسلامن پسند کینٛہہ۔ اسلامن ووٚن، ییٚلہِ مسجد کُن ٲسِو یِوان، خوشبو ٲسۍزیو ملان، پنُن پلو ٲسۍزیو دِوان صاف پیش کٔرِتھ۔ ساروی کھۄتہٕ کھٔسِتھ پلو گژھن لاگٕنۍ جمعہ دۄہ۔ کمہِ دۄہ؟ ساروی کھۄتہٕ اصل لباس گژھِ لاگُن جمعہ دۄہ۔ کیازِ؟ امہِ دۄہ چھُ پسند رۄب کران، میون بندٕ گژھِ آسُن غسل کٔرِتھ، خوشبو مٔلِتھ، سۄرمہٕ لٲگِتھ تہٕ صاف پلو یِتھ میٲنِس دربارس اندر۔ مےٚ چھُو ٹوٹھ، تُہۍ گٔژھِو خوشبو ملٕنۍ۔ تۄہہِ کُن ییٚلہِ وٕچھِ بیٛاکھ بوے، سُہ گژھِ خۄش گژھُن۔ یِم دند، یِمن تہِ ٲسۍزیو صفٲیی کران، مسواک ٲسۍزیو کران۔ یہِ موزٕ، اتھ ٲسۍزیو نہٕ عٲرقہٕ مُشُک دِوان یِنہٕ۔ مسجد منٛز ٲسۍزیو بیہوان، تُہۍ گٔژھِو آسٕنۍ خوشبو مٔلِتھ۔ خوشبو ملُن چھُ پسند جناب نبی برحق۔ أسۍ چھِ گژھان رشتہٕ دارن نِش نٔوۍ پلو لٲگِتھ، مسجد منٛز چھِ أسۍ یِوان، یپٲرۍ تہِ گاسہٕ، یپٲرۍ تہِ گاسہٕ، یپٲرۍ تہِ چھِ آسان مسجد منٛز پلون لوٗنٛٹ ؤژھمٕژ، یپٲرۍ تہِ آسان لوٗنٛٹ ؤژھمٕژ۔ ساروی کھۄتہٕ اصل پلو گژھِ لاگُن ییٚلہِ مسجد منٛز یی انسان، ییٚلہِ رۄب سٕنٛدِس گرس منٛز یی انسان۔ اوے چھِ ناپسند کران علماء مسجدن منٛز ٹوپہِ تھاونہِ۔ سۄ ٹوٗپۍ لٲگِتھ گژھِ کانٛہہ ہووُر؟ یۄس حظ مسجد منٛز ٹوٗپۍ، ہُمہِ بغٲر حظ، لڑایہِ بغٲر گژھِ کانٛہہ؟ کیازِ؟ ملس دٲخٲر، تتھ کوٗتاہ مل آسان؟ ہوٗنۍ لارن نٮ۪برٕ کنہِ اگر سۄ ٹوٗپۍ لٲگِتھ نٮ۪بر گژھو، مگر رۄب سٕنٛدِس دربارس منٛز چھِ أسۍ زڑ والان۔ ہتا ژےٚ چھُے 600 لٲگِتھ موزٕ، رۄپیہِ 100 ان اصل ٹوٗپۍ، شوٗبہِ دار ٹوٗپیا تھاو پننِس کلس پٮ۪ٹھ۔ یِمن مسجدن منٛز مہ تھٲیِو یِم نایلان ٹوپہِ، یِم پرانہِ ٹوپہِ، یِم ژھیٚنمٕژ آسن، تِم چھِو تھاوان کتہِ؟ علماء چھِنہٕ یہِ پسند کران۔ اپنی اپنی ٹوپی رکھو اور وہ ٹوپی پہننے کے قابل ہونی چاہیے۔ اس ٹوپی کو دیکھ کے آپ کے بھائی کا دل خوش ہونا چاہیے۔ یہ نہیں لگنا چاہیے کہ آپ نے اپنے آپ کو مسخراپن میں پیش کیا ہے۔ ییٚلہِ سۄ ٹوٗپۍ چھِ، یِہوٚے چھُ باسان، آو اورٕ کُس تامَتھ مسخر۔ ییٚلہِ سۄ ٹوٗپۍ یۄس حظ مسجد ہٕنٛز آسان، مسخر چھُ باسان اورٕ آو۔ یِم چیٖز گژھن نہٕ پسند کرٕنۍ پننٮ۪ن مسجدن منٛز۔ ترٛیٚیِم چیٖز، وجعلت قرة عيني في الصلاة، سانٮ۪ن چشمانِ مبارکن چھو ٹھنڈک نمازِ اندر۔ یہِ نہٕ شیٖن آیا تو دیٖن آیا، ونٛدٕ آیا تو دیٖن آیا۔ یہِ دیٖن چھُنہٕ پسند اسلام کران کینٛہہ، نہ چھُ کران شریعت یہِ پسند۔ ؤری کِس ؤریَس گٔژھِو تُہۍ پننٮ۪ن چشمن ٹھنڈک بخشِنۍ۔ کَمہِ سۭتۍ؟ نماز پرنہٕ سۭتۍ۔ ییٚلہِ نکاح کٔرِو، نکاح سۭتۍ کیٛاہ دیٖوٕ اسلام چانٮ۪ن بچن تہٕ تُہنٛدٮ۪ن بچین؟ فقد استكمل نصف الدين، گۄڈنیُک تحفہٕ دِیَکھ اسلام۔ یِہُنٛد نصف دیٖن چھُ مکمل کران رۄب کَمہِ سۭتۍ؟ نکاح کرنہٕ سۭتۍ۔ نکاح سۭتۍ چھُ نصف دیٖن گژھان مکمل۔ یُتُے یوتاہ؟ فرماوان، نکاح سۭتۍ چھُ، فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْصَنُ لِلْفَرْجِ۔ نکاح سۭتۍ چھُ تُہنٛدٮ۪ن بچن ہٕنٛز چشمہٕ جُکاوان پروردگار، تُہنٛدٮ۪ن بچن شرم گاس حفاظت دِوان پروردگار۔ غور کٔرِو، بہٕ کرو تھوڑا شرح۔ ییٚمِس نکاح پتہٕ تہِ چشم آسہِ بد، سُہ گژھِ دپُن، مےٚ چھُنہٕ گوٚمُت نکاحُک مقصد حٲصِل۔ ییٚمِس نکاح کٔرِتھ تہِ پنُن شرم گاس آسہِ آوارگی، سُہ گژھِ سمجھُن، مےٚ چھُنہٕ کوٚرمُت نکاح کرُن قبول پروردگارن۔ البتہ چھُس بہٕ دیٖنُک امانت دار، بہٕ ونہو، اگر نہٕ گۄڈنِکہِ نکاح سۭتۍ، اگر اکھ نکاح کرنہٕ سۭتۍ شرم گاس گٔے نہٕ حفاظت، دوٚیِم نکاح گژھِ کرُن۔ اگر نہٕ دوٚیمہِ سۭتۍ گٔے شرم گاس حفاظت، تیٚلہِ گژھِ ترٛیٚیِم نکاح کرُن۔ اگر نہٕ ترٛیٚیمہِ سۭتۍ تہِ گٔے، تیٚلہِ گژھِ ژوٗرِم نکاح کرُن۔ کٔشیٖرِ منٛز دی نا دوٚیِم نکاح کرنہٕ؟ اگر کرو، واز بوزن نا پتہٕ؟ او، واز بوزن اگر یہِ دوٚیِم نکاح کرو۔ مسجد منٛزٕے کڑن لٔٹھۍ دِوان دِوان۔ ہتا کٔمۍ سُنٛد بوزو، أمۍ کوٚر دوٚیِم نکاح۔ یہِ کۭژاہ جہالت چھِ۔ بدکٲری ہٕنٛدۍ دروازٕ چھِ یَلہٕ، مگر دوٚیمہِ نکاحٕکۍ دروازٕ چھِنہٕ یَلہٕ۔ از چھا کٔرمٕتٮ۪ن متعلق شکایت یِوان؟ شکایت چھا یِوان؟ اگر تِمن پننہِ چشمہٕ گوٚو نہٕ جُکاو، پننہِ شرم گاہس گٔے نہٕ حفاظت، دیٖن چھُکھ ونان، تیٚلہِ کٔرِو دوٚیِم نکاح۔ مگر بدکٲری کٔر ہمیشہِ حرام رۄبِ کایناتن۔ بدکٲری کٔر ہمیشہِ حرام کٔمۍ؟ رۄبِ کاینات۔ رۄبن ووٚن، لا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا۔ سورہ بنی اسرائیل۔ ولا تقربوا الزنا۔ اے میانیو بندو، یُتھ نہٕ بدکٲری گٔژھِو نزدیٖک۔ تۄہہِ چھو پتہ، اتھ اگر شرح کرٕ بہٕ، قریباً لگن مےٚ 2 گھنٹہٕ، وۄنۍ کرہو بہٕ مختصر۔ امیُک مطلب گوٚو یہِ، بدکٲری ہُنٛد رشتہٕ ییٚمہِ سۭتۍ شروع چھُ گژھان، گۄڈنیُکُے دروازٕ کٔرِو بنٛد۔ گۄڈنیُک دروازٕ چھُ بدکٲری ہُنٛد النظر۔ گۄڈنیُک دروازٕ کیٛاہ چھُ؟ اوے ووٚن اسلامن، ییٚلہِ تُہۍ وتہِ ٲسِو پکان، تُہۍ کیٛاہ کٔرِو کٲم؟ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم۔ مومنو، کنل ون تہٕ چِنہِ گُنڈ کیو تہٕ ویٖرِ کیو مسلمانو، نو پٔرۍ کیو مسلمانو، دٔچھِنۍ پٔرۍ کیو مسلمانو، ییٚلہِ تُہۍ وتہِ ٲسِو پکان، پننہِ چشمہٕ ٲسۍزیو جُکاوان، پننہِ شرم گاہس ٲسۍزیو حفاظت کران۔ کیازِ دیٖن چھُ ونان، دۄن چیٖزن ہٕنٛز دِیِو مےٚ گارنٹی، بہٕ دِمہو جنتٕچ گارنٹی۔ یہِ چھُس نہٕ بہٕ ونان، یہِ ونان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کٔژن چیٖزن؟ دۄن چیٖزن ہٕنٛز دِیِو مےٚ حفاظت، بہٕ دِمہو جنتٕچ گارنٹی۔ فرماوان، من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ، یُس تۄہہِ منٛز مےٚ گوٲہی دی، بہٕ تھاون یُس دۄن وُٹھن درمیان مےٚ اعضا، یُس دۄن وُٹھن درمیان مےٚ جسمٲنی تان، اکھ تھاون بہٕ زٮ۪و حفاظتس اندر، بیٚیہِ تھاون یُس مےٚ دۄن پھکزن درمیان، دۄن رانن درمیان، اکھ تھاون بہٕ زٮ۪و حفاظتس منٛز، بیٚیہِ تھاون بہٕ شرم گاہ حفاظتس اندر۔ اضمن لہ الجنۃ، تٔمِس دیٖوٕ جنتٕچ بشارت تہٕ ضمانت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرماوان، نکاح سۭتۍ چھُ أچھن تہِ دِوان جُکاو پروردگار، نکاح سۭتۍ چھُ شرم گاہس تہِ دِوان حفاظت ذاتِ پاکِ حضرت اللہ۔ یُس لڑکہٕ تہٕ لڑکی نکاح پتہٕ تہِ أچھن لبہِ نہٕ جُکاو، شرم گاہس لبہِ نہٕ حفاظت، سُہ گژھِ سمجھُن، میون نکاح چھُنہٕ پروردگارن کوٚرمُت پسند۔ پسند چھُ سُے نکاح، ییٚلہِ نکاح کرنہٕ پتہٕ لڑکی تہِ جُکن چشمہٕ تہٕ لڑکس تہِ جُکن۔ لڑکس تہِ گژھِ شرم گاہس حفاظت تہٕ کورٮ۪ن تہِ گژھِ شرم گاہس حفاظت کرُن پروردگار۔ آمین۔ کٔژ چیٖز گٔے؟ ترٛےٚ چیٖز۔ کٔژ چیٖز گٔے؟ ژوٗرِم تہِ بوٗزِو۔ فرماوان، نکاح سۭتۍ کیٛاہ دِیِو ژوٗرِم چیٖز رب؟ فرماوان، "ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ"۔ سورہ نور۔ فرماوان، یِم تۄہہِ منٛز بے نکاح، تِم کٔرۍزیو نکاح۔ تِم کٔرۍزیو۔ کر کٔرِہُکھ؟ 40 وُہٕرۍ وٲتِتھ۔ اَز چھِ کران 40 وُہٕرۍ وٲتِتھ۔ کٔشیٖرِ منٛز تہِ گوٚو وۄنۍ نوٚو رسمہ۔ تیٚلہِ ٲسۍ کران، مےٚ چھُ پنُن محترم ییٚتہِ، مےٚ ٲس نہٕ پتہ تہِ نکاح کیٛاہ گوٚو، کتھ عمرِ منٛز چھُکھ مےٚ نکاح کوٚرمُت۔ مگر اَز چھُ وۄنۍ کٔشیٖرِ منٛز نکاح یِوان کرنہٕ، 35 ؤرشہِ چھِ کورِ واتان، 40 ؤرشہِ چھِ کورِ واتان، 40 وُہٕرۍ چھِ لڑکہٕ واتان، 40 وُہٕرۍ چھِ یِم سانہِ بٔچی واتان۔ کٔشیٖرِ منٛز چھُ اَز یِمن لڑکن تہٕ لڑکین ہُنٛد تعداد لچھن منٛز، یِہٕنٛز عمر 35 پٮ۪ٹھ 40 ؤری چھِ۔ 35 پٮ۪ٹھ؟ فرمووُکھ، یُتھُے بالغ گژھنو۔ ہُتہِ چھَنہ سیٖرت، بہٕ چھُس اِشارتُے کران، تُہۍ چھِو دانا۔ ہُتہِ چھِ سیٖرت۔ خدیجہ ٲس رضی اللہ عنہا 40 ؤرِش، مہراز اوس میانہِ دِلُک قرار محمد رسول اللہ۔ تِمن ٲس عمرِ مبارک 25 ؤری۔ کٔژ ؤری؟ خدیجہ کٔژ ٲس؟ ییٚلہِ خدیجہ دُنیا منٛز درٛایہِ، اوٚتتھ تام کوٚر نہٕ دوٚیِم نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو کینٛہہ۔ امہِ پتہٕ لٲگۍ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلمو نکاح کرٕنۍ۔ امہِ پتہٕ کوٚرُکھ سودہ بنت زمعہ، سودہ بنت زمعہ رضی اللہ۔ ترٛیٚیِم نکاح کوٚرُکھ عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ۔ عائشہس کیٛاہ ٲس عمر؟ غور کٔرِو، بہٕ چھُس تۄہہِ کتھ فکرِ تارنٕچ کوٗشش کران۔ اڑٮ۪ن رٮ۪وایتن اندر 7 ؤری، بیٛاکھ رٮ۪وایت 9 ؤری۔ امیُک مطلب گوٚو، اسلام دپان، کُنہِ ساتہٕ گژھِ لۄکٹُے کوٗر بالغ، کُنہِ ساتہٕ گژھِ لۄکٹُے نیٚچوٗ بالغ۔ اتہِ چھُنہٕ آمُت وننہٕ، 16 سال کی، 18 سال کی جب بچی پہنچے، لڑکا پہنچے، یہ آپ کا مزاج ہوگا، میرا مزاج ہوگا، لیکن دین کہتا ہے، جب آپ کا بچہ بالغ پن دکھائے، جب آپ کی بچی بالغہ اپنے آپ کو پیش کرے، آپ کو لگا کہ میری بچی بالغہ ہو چکی ہے، میرا بچہ بالغ ہو چکا ہے، کبھی آپ کا اور میرا بچہ 13 سال کی ہی عمر میں اپنے آپ کو بالغ پن میں پیش کر سکتا ہے، کبھی آپ کی بچی 14 سال کی عمر میں ہی اپنے آپ کو بالغہ پیش کر سکتی ہے۔ جب آپ کی بچی، میری بچی، آپ کا بچہ، میرا بچہ اپنے آپ کو بالغ یا بالغہ پیش کرے، تو اس وقت اس کا نکاح کرنا والدین کے لیے، سرپرست کے لیے لازمی اور ضروری بنتا ہے۔ اگر والدین نے، اگر سرپرستوں نے بالغ ہونے کے بعد، بالغہ ہونے کے بعد اپنی بچی اور اپنے بچے کا نکاح نہ کیا، اگر بچہ اور بچی کسی وجہ سے، اللہ بچائے، گناہ میں مبتلا ہوئی یا ہوا، تو برابر والدین بھی اتنے ہی گناہگار ہیں جتنا گناہ کرنے والے گناہگار ہیں۔ برابر چھُ مول تہِ تیوٗتاہ گۄناہ گار، یوٗتاہ یہِ گۄناہ گار چھُ بچہِ تہٕ بچی۔ تَتہِ چھُ ہٲیِتھ، یُتھُے بچہِ گژھنو بالغ، تِمن کٔرۍزیو نکاح۔ نکاح سۭتۍ کیٛاہ دِیِو؟ ترٛےٚ ؤنۍ مےٚ، ترٛےٚ چیٖز۔ ژوٗرِم چیٖز، "إن یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ"۔ اگر تُہۍ نکاح برونٛہہ ٲسِو غریٖب، نکاح سۭتۍ بنایِوٕ غنی پروردگار۔ قرآنس پٮ۪ٹھ چھا یقیٖن؟ سارنٕے چھا؟ چھُنا؟ الحمدللہ۔ قرآن ونان، نکاح سۭتۍ چھُ غُربت ژٔلراوان پروردگار۔ ییٚتہِ چھِ ونان، نکاح سۭتۍ چھِ گژھان۔ گژھو نا؟ اہن حظ، گژھو۔ کیازِ؟ ییٚلہِ 30,000 دِتۍ گٮ۪ون والٮ۪ن، وۄنۍ تھٲے رِستن اندر تہٕ گۄشتابن اندر پونڈ تہِ۔ اللہ! وۄنۍ تھٲے وٹ رۄپیہِ، 10 رۄپیہِ تہٕ 20 رۄپیہِ گۄشتابن منٛز۔ غریٖب گژھو نہٕ، ادٕ کیٛاہ کرو؟ پنٛژاہن ساسن أنۍ کوکا کولا، مِٹھایہِ ڈبہٕ أنۍ 600ن۔ گژھو نہٕ غریٖب، ادٕ کیٛاہ؟ تتہِ کتہِ چھُ یہِ وننہٕ آمُت، مِٹھایہِ ڈبہٕ أنِو 600ن؟ تتہِ کتہِ چھُ وننہٕ آمُت ٹوٗکٕر بنٲیِو 700ن، 1300ن؟ تتہِ کتہِ چھُ وننہٕ آمُت تُہۍ لٲگِو پنڈالا؟ تتہِ کتہِ چھُ وننہٕ آمُت تُہۍ أنِو واٹر بوٹل؟ تۄہے چھُ کٔشیٖرِ رۄبن کٔرمٕژ یٲری، اسے چھِ رۄبن کٔرمٕژ یٲری۔ یہاں وزٹر آتے ہیں، وہ کہتے ہیں، "You have lucky, you have pure water in the valley." ہمارے یہاں پہ جو وزٹر آتے ہیں، وہ ہمیں فخر سے یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہاں پہ صاف پانی اللہ نے مہیا کیا ہے۔ لیکن أسۍ چھِس دپان چِنہِ گُنڈۍ، کنلونٕکۍ، ویٖرِکۍ مسلمان، دپان چھِس ییٚلہِ أسۍ دسمبرس منٛز تہِ کرو خاندر، توتہِ شرٛپہِ نہٕ کوکا کولا بغٲر۔ دسمبرس منٛز تہِ شرٛپہِ نہٕ کوکا کولا بغٲر۔ امہِ دۄہ تہِ گژھِ آسُن۔ غُربت یی نہٕ، ادٕ کیٛاہ؟ تتہِ چھُ یی، نکاح چھُ سُے بہتر، "خیر النکاح برکۃ أیسرہ مؤونۃ"۔ فرمان، برکت وول نکاح چھُ سُے یتھ منٛز سادگی آسہِ۔ کیٛاہ آسہِ؟ ادٕ ؤنۍ تن پِتر أمۍ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ، ژےٚ چھے پِترن کھوژُن؟ ادٕ ؤنۍ تن دُنیا أمۍ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ، یہِ چھُ شِکس لد۔ یِمے لفظ میڈیا چھُ گٔژھتن عام، بہٕ کیٛاہ کرٕ؟ لفظ چھِنا یی ونان، یہِ گوٚو شِکس لد، یی چھا ونان؟ ادٕ ؤنۍ تن یِم چھِ شِکس لد۔ دُنیاہس گژھِ نہٕ کھوژُن کینٛہہ۔ أسۍ چھِ بزرگانِ دیٖن مانن وٲلۍ، چھِنا مانان؟ أسۍ تہِ چھِ مانان، تۄہہِ ما آسِوٕ خیال اہلِ حدیث چھِنہٕ مانان؟ البتہ أسۍ چھِنہٕ پراٹھا وراٹھا کھٮ۪وان تِہنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ، نہ چھِ أسۍ رِستہ وِستہ کھٮ۪وان تِہنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ، نہ چھِ أسۍ یِم کھٔزٕر ؤزٕر بٲگراوان تِہنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ، نتہٕ چھِ أسۍ تہِ مانان بزرگانِ دیٖن۔ کیازِ سون چھُ ایمان، "من عادى لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب"۔ ییٚمۍ سٲنِس کٲنٛسہِ ؤلیَس سۭتۍ تھوٚو عداوت، تٔمۍ کوٚر اعلانِ جنگ کٔمِس سۭتۍ؟ رۄبس سۭتۍ۔ یُس رۄبس سۭتۍ کرِ اعلانِ جنگ، سُہ زینیا؟ سُہ کُس آسہِ بدقسمت یُس کٲنٛسہِ ؤلیَس سۭتۍ تھایہِ عداوت؟ البتہ أسۍ چھِ ونان، مو کر آستان آستانے، تی کر یی ووٚن آستان والیو۔ أسۍ چھِ بزرگانِ دیٖن مانان، تِمن منٛز چھُ اکھ ناو شیخ نور الدین رحمت اللہ۔ تٔمۍ ووٚن، یُس کھوژِ ذاتس، تس کھوژِ عالم، ادٕ کُن جِن تہٕ انسان۔ مگر أسۍ چھا کھوژان رۄبس کِنہٕ أسۍ چھِ کھوژان دُنیاہس؟ أسۍ چھِ دُنیاہسٕے کھوژان۔ خبر یہِ پِتر کیٛاہ وَنہِ، خبر یہِ ماسوٗ کیٛاہ وَنہِ، خبر یہِ پۄپھوٗ کیٛاہ وَنہِ، أسۍ چھِ یِمنٕے کھوژان۔ اَوَے چھِ أسۍ اہلِ حدیث دپان، بہٕ کیٛاہ پتھ چھُسا کینٛہہ؟ ییٚلہِ خاندر آسہِ، بہٕ ہا دِمہٕ حنفیس ڈِفیٖٹ۔ حنفی دپان، ہتا اہلِ حدیثن کوٚر عام سال، بہٕ دِمس تِژھ ڈِفیٖٹ، کینٛہہ مانس نہٕ۔ اتھ منٛز چھُ اسہِ سارنٕے پانہٕ ؤنۍ اتحاد۔ اکھ اکھ رِستہٕ چھُ والان اہلِ حدیث تہٕ حنفی بۄن کُن۔ اللہ اکبر۔ اکھ اکھ گۄشتاب چھِ یِم نِوان ٹھیلن منٛز گرٕ۔ صرف چھُ کھۄر رلاونس پٮ۪ٹھ یِمن اختلاف۔ یہِ گوٚو نہ ہُہ، ہُہ گوٚو یہِ۔ مسجد منٛز اختلاف، مٲنٛزِ رٲژ پٮ۪ٹھ اتحاد، گۄشتابن پٮ۪ٹھ اتحاد، 7 تہٕ 8 کوینٹلن پٮ۪ٹھ اتحاد، مسجد منٛز اختلاف۔ یہِ چھا دیٖن؟ یہِ چھا شریعت؟ نہ، یہِ چھُنہٕ شریعت۔ یتھ پٮ۪ٹھ اختلاف کرُن اوس، تتھ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ کرنٕے۔ اختلاف اوس کرُن، گامس منٛز گٔژھ آسٕنۍ ویٖرِس اندر، چِنہِ گُنڈِس اندر، کنیلونس اندر، نوپوٗرِس اندر، دٔچھِنۍ پوٗرِس اندر گٔژھ گامس منٛز کوآرڈینیشن کمیٹی آسٕنۍ۔ یُس خاندرس منٛز فضوٗل خرچی کرِ ہے، تور گوٚژھ نہٕ کٲنٛسے گژھُن۔ یُس خاندرس منٛز گٮ۪ون وان لاگہِ ہے، تور گوٚژھ نہٕ، سُہ حنفی ٲسۍ زِ یا اہلِ حدیث ٲسۍ زِ۔ یُس راتس مایکن پٮ۪ٹھ گٮ۪وُن لاگہِ ہے، تٔمِس گوٚژھ باضٲبطہٕ طور یِنۍ پنشمنٹ دِنہٕ، سزا دِنہٕ۔ ژےٚ کیازِ کوٚرُتھ بٮ۪مارن تکلیف دِنُک کردار پیش؟ سٹوڈنٹ کٔرِتھ ژےٚ پریشان، طالبہ کٔرِتھ ژےٚ پریشان، یِم بزرگ کٔرِتھ ژےٚ پریشان۔ مایکن پٮ۪ٹھ چھُنہٕ گٮ۪وُن لاگنُک، نہ مایکو بغٲر گٮ۪وُن لاگنُک اجازت۔ أسۍ ہٮ۪کو مایک لٲگِتھ صرف ییٚلہِ رۄب سُنٛد کلام گژھِ بُلند، ییٚلہِ بُلند گژھِ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد فرمان۔ تِہُنٛدُے یوت فرمان گژھِ ہمیشہِ روزُن بُلند تہٕ بالا، بُلند تہٕ بالا۔ ژوٗرِم چیٖز دیٖوٕ رۄب نکاح سۭتۍ، غربت ژٔلرایوٕ پروردگار۔ بیٛاکھ چیٖز تہِ دیٖوٕ پروردگار، ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ نکاح چھِو کران، امہِ سۭتۍ چھُ اللہ تعالیٰ تۄہہِ، مۄختصر کرٕ بہٕ، نٮ۪ماز کٔژِ بجہِ چھِ اَسہِ؟ بہٕ کرٕ مۄختصر انشاءاللہ۔ امہِ پتہٕ چھُ نکاح سۭتۍ پروردگار دِوان بیٛاکھ اکھ رشتہٕ اکھ، اور رشتس یُس واتہِ، تٔمِس کیٛاہ دی پروردگار؟ فرماوان، یُس تۄہہِ منٛز چِنہِ گُنڈ کیو، کنیلون کیو مسلمانو منٛز چھُ یژھان، مےٚ گٔژھ عمرِ تہِ برکت، مےٚ گٔژھ رزقس تہِ برکت۔ سٲری چھِنا یژھان؟ سٲری۔ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ کرُن؟ تیٚلہِ چھُ أتھۍ رِشتَس واتُن، یُس رِشتہٕ تۄہہِ رۄبَن عطا۔ رِشتَس واتَن وٲلِس دیٖوٕ عمرِ تہِ برکت پروردگار، رِزقَس تہِ برکت۔ یہِ چھُس نہٕ بہٕ وَنان، یہِ چھُ وَنان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، "من سرہ ان یمد لہ فی رزقہ او آثرۃ فی عمرہ فلیصل رحمہ"، تیٚلہِ کٔرۍزیو صلہ رحمی۔ وٕنکیٚس چھُ دۄن بٲژَن ہُنٛد رِشتہٕ، دۄن بٲژَن ہٕنٛدِس رِشتَس دیٖزیو پانہٕ ؤنۍ ترٛےٚ چیٖز۔ کٔژ چیٖز؟ گۄڈٕنیُک چیٖز دیٖزیو پانہٕ ؤنۍ، رِشتہٕ کوٚروٕ، سکوٗن، أکِس اکھ دیٖزیو سکوٗن۔ گۄڈٕنیُک مقصد چھُ نکاحس، "لتسکنوا الیہا، ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا"۔ رۄب دپان، میانٮ۪ن نشٲنین منٛز، سورہ رومس منٛز، میانٮ۪ن نشٲنین منٛز چھو اکھ بٔڑ نشٲنی، مےٚ کٔر مردٕ سٕنٛدۍ لرِ کانہِ نِش أمۍ سُنٛد جورٕ پٲدٕ۔ یہِ کتہِ چھِ آمٕژ پٲدٕ کرنہٕ؟ اوے ووٚنُکھ مردس، زیادٕ کٔرۍزٮ۪ن نہٕ یہِ سیوٚد کرنٕچ کوٗشش کینٛہہ۔ کۄس؟ خاندارِنۍ۔ یہِ پھٕٹی۔ یہِ چھُس نہٕ بہٕ ونان، یہِ چھُ ونان دیٖن، یہِ چھُ ونان محمد رسول اللہ۔ زیادٕ کٔرۍزِ نہٕ أمِس گز لاگنٕچ کوٗشش، یہِ پھٕٹی تیٚلہِ۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھٕٹُن کیٛاہ گوٚو؟ فرمووُکھ، تیٚلہِ پیٚیہِ طلاق۔ یہِ چھے رۄبن کٔرمٕژ کمزورٕے پٲدٕ، أمِس تُلۍ زِ کمزوری فٲیدٕ۔ زیادٕ کٔرۍزٮ۪ن نہٕ سیوٚد کرنٕچ کوٗشش۔ ییٚلہِ رۄبن ؤنۍ یہِ نشٲنی، ؤنہِ یہِ چھِ میٲنۍ نشٲنی، مےٚ کٔر مردس نِش أمۍ سُنٛد جورٕ پٲدٕ۔ جورٕ کمہِ موٗجوٗب دیُت رۄبن؟ "لتسکنوا الیہا"، تاکہِ ژٕ کرکھ مرد أمِس نِش سکوٗن حٲصِل۔ گۄڈٕنیُک مقصد چھُ، تۄہہِ گژھِ دیُن دۄن بٲژن سکوٗن پروردگار۔ سکوٗن چھا سۄنس منٛز؟ سکوٗن چھا چاندِ منٛز؟ سکوٗن چھا رسمس تہٕ رٮ۪واجس منٛز، 6 کوینٹلن منٛز کِنہٕ دیٖنس منٛز؟ چھُ دیٖنس منٛز۔ سُہ چھُیی نہٕ سانٮ۪ن گرن منٛز۔ سانٮ۪ن گرن منٛز چھُ موبایل آز، بیٚیہِ گوٚو LCD، بیٚیہِ گٔے یِہوے أکِس اکھ سٕنٛز غیٖبتھا۔ دیٖن چھُیی نہٕ سانٮ۪ن گرن منٛز، چھا؟ اوے چھِ کالچن لڑٲے نوٗنس پٮ۪ٹھ تہِ، لیٚدرِ پٮ۪ٹھ تہِ، چایہِ پٮ۪ٹھ تہِ، پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزس پٮ۪ٹھ لڑٲے۔ نکاحُک گۄڈٕنیُک مقصد اوس، یِمن گژھِ سکوٗن دیُن پروردگار، نمبر 1۔ "وجعل بینکم مودۃ"۔ دوٚیِم مقصد اوس، یِمن گژھِ پروردگار دیُن پانہٕ ؤنۍ مودت، یعنی محبت۔ کوٗتاہ محبت؟ کوٗتاہ؟ خاندار گژھِ خاندارنہِ پِلناوُن منٛزٕ لُقمہ، خاندارِنۍ گژھِ خاندارس پِلناوُن۔ اگر ییٚتہِ پِلناوو، حالات روزِ نا ٹھیٖکھٕے؟ حالات گژھن۔ خاندار چھُ کھٮ۪وان، یکدم کوٚر پیارس منٛز، محبتس منٛز پیش کٔمِس؟ خاندارنہِ اکھ لُقمہٕ۔ عائشہ فرماوان، مےٚ اوس آسان رٮ۪تُک تکلیٖف، 3 دۄہن، 5 دۄہن، 7 دۄہن چھُ یہِ روزان، یہِ چھُ دیٖن، یہِ گژھِ پتہ آسٕنۍ۔ مےٚ اوس آسان رٮ۪تُک تکلیٖف، پتہٕ ٲسٕس بہٕ چٮ۪وان آبہٕ کٹور، پتہٕ ٲسٕس آبہٕ کٹور منٛز نٮ۪صٕف تھاوان موٗجوٗدٕے، پتہٕ ٲسٕس پِلناوان محمد رسول اللہ۔ تِم ٲسۍ تٔتھی لاگان دہنِ مُقدس، یِتھ ٲس دہن اوس آسان لوگمُت عائشہ الصدیقہ الطاہرہ۔ ییٚتہِ ووٚنُکھ أمِس، ہٮ۪س کٔرۍ زِ۔ اوے چھَنہٕ یہِ بُڈِتھ تہِ وَنان۔ یہِ چھِ دَپان، أمِس فاروق احمدٕنِس مٲلِس کر تہٕ آلو، أمِس مشتاق احمدٕنِس مٲلِس کر تہٕ، کیٛازِ أمِس چھُکھ ووٚنمُت، اگر ناو ووٚنُتھ تہٕ نکاح مۄکلیو، نکاح مۄکلیو، ناو واو ؤنۍ زِ نہٕ۔ اَدٕ نٮ۪ماز مت پَر تہٕ زٕہٕے، نکاحَس چھُنہٕ اثرا وثرا۔ کاش أمِس ووٚنمُت آسٮ۪کھ، ہے نٮ۪ماز ہاے پٔرۍ زِ، ہے مردا نٮ۪ماز ہا پٔرۍ زِ برابر، اگر ہا بے نٮ۪مٲزۍ بنیووُ اکھ بٲژ۔ 2024 چھُ آز، تۄہہِ کوٚروٕ نکاح، اللہ بچٲیِن، اللہ بچٲیِن، اللہ بچٲیِن۔ 2025 منٛز چھُ دۄیو بٲژو منٛز اکھ بٲژ بے نٮ۪مٲزۍ۔ یہِ با نٮ۪مٲزۍ بٲژ چھُ أمِس وَنان بے نٮ۪مٲزِس، "نٮ۪ماز پَر، نٮ۪ماز پَر، نٮ۪ماز پَر۔" ہُہ چھُس دَپان، "بہٕ پَرٕ نہٕ نٮ۪ماز۔" یِم تہِ چھِ، مےٚ اوس کالَے فون، اکھ خاتوٗن کران وَدان وَدان۔ دوٚپُن، مےٚ حظ چھَس نفل تہِ پرنٕچ کوٗشِش کران، تہجد تہِ پرنٕچ کوٗشِش کران، مگر خانٛدار چھُم تیُتھ ووٗل، اکھ چھُ میانہِ نٮ۪مازِ گیلان، بیٚیہِ چھُنہٕ پانہٕ نٮ۪مازٕے پران۔ دَپان چھےٚ، وۄنۍ چھَکھ بنیمٕژ، پِرٕ بایا چھِ بنیمٕژ۔ اکھ چھُ میانہِ نٮ۪مازِ گیلان، بیٚیہِ چھُنہٕ پانہٕ نٮ۪مازٕے۔ تِم تہِ چھِ واریاہ مرد، واریاہ چھِ تِم تہِ زنان، یِمن مۄہنیو چھُ ونان، مرد چھُکھ ونان نٮ۪ماز پَر، تِم چھِنہٕ پران۔ مگر اسلام چھُ دپان، یُس بار بار چانہِ وننہٕ پتہٕ نٮ۪ماز پرِ نہٕ، اتھ چھُ نکاح پوٚرمُت بٔڑۍ عٲلمن، ییٚمۍ بار بار چٲنِس وننس اعتبار تھوٚو نہٕ کینٛہہ، نکاح چھُ پانے فسخ گژھان، نکاح مۄکلیو۔ اگر دۄیو بٲژو منٛز اکھ بٲژ کیٛاہ بنیو؟ نکاح مۄکلیو۔ ناوٕ سۭتۍ چھُنہٕ نکاح مۄکلان، البتہ بے نٮ۪مٲزۍ بننہٕ سۭتۍ چھُ نکاح مۄکلان۔ گۄڈٕنیُک، تۄہہِ گژھِوٕ سکوٗن دیُن۔ دوٚیِم، تۄہہِ گژھِ محبت آسُن پانہٕ ؤنۍ۔ خانٛدارس گژھِ خانٛدارنہِ ہُنٛد کوٗتاہ آسُن محبت؟ واریاہ زیادٕ۔ مول موج گژھِ خۄش گژھُن، ییٚلہِ زٕ بٲژ پانہٕ ؤنۍ کرن محبت۔ مگر کٔشیٖرِ منٛز چھُ گٹہٕ کارا، ییٚتہِ چھِ ونان، "زامتٕرۍ شہلووُے مےٚ دِل"، زامتٕرۍ۔ زامتٕرۍ شہلوٕے مےٚ۔ زامتُر گژھِ آسُن کورِ سۭتۍ اصل۔ اگر پنُن نیٚچو آسٮ۪س نۄشہِ سۭتۍ اصل، تہِ چھُس نہٕ گژھان برداش۔ نیٚچو گوٚژھ نہٕ آسُن أمۍ سۭتۍ نۄشہِ سۭتۍ ٹھیٖک، مگر زامتُر گژھِ آسُن کورِ سۭتۍ۔ اما یہِ تہِ ما کٲنٛسہِ ہٕنٛز کوٗر؟ ہتا یِمن دۄن بٲژن دِتا محبت سان زندگی بسر کرنہٕ۔ ترٛیٚیِم، ورحمہ، یِمن گژھِ پانہٕ ؤنۍ أکِس اکھ سمجھنُک دیُن توفیق ذاتِ پاکہِ حضرتِ اللہ۔ کٔرنیو یِم سارے نعمژٕ یتھ نکاحس عطا۔ کٔرنیو اللہ تعالیٰ محبت تہِ عطا، سکوٗن تہِ عطا۔ کٔرنیو اللہ تعالیٰ پنٕنۍ رحمت تہِ عطا۔ کٔرنیو ییٚمہِ گامہٕ کٮ۪ن امواتن مغفرت، بیمارن شفا۔ اللہ تعالیٰ کٲنٛسہِ نیو غم تہٕ پریشٲنی۔ مےٚ چھِ پنٕنۍ رشتہٕ تہِ، پنٕنۍ محترم تہِ سۭتۍ ییٚتہِ۔ ییٚتھس چھِو تُہۍ جوان، اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ یِمن بُزرگن عزت و وقار عطا، یِمن جوانن عزت و وقار عطا۔ أسۍ چھِ سٲری کورِ مٲلۍ، اَسہِ کٔرِنۍ پردٕ پوشی، گوٚبرٕ مالٮ۪ن پردٕ پوشی، بے اولادن کٔرِنۍ اولادِ صالح عطا۔ رب العالمین کٔرِنۍ ہم تہٕ غم آزاد، ہم تہٕ غمو نِش کٔرِنۍ آزاد، پریشٲنیو نِش کٔرِنۍ آزاد۔ رب العالمین کٔرِنۍ سٲنۍ پریشٲنی دوٗر، مِلتٕچ پریشٲنی دوٗر۔ رب العالمین کٔرِنۍ سارنٕے بیمارن شفایہِ کاملہ، شفایہِ عاجلہ۔ یتھ نکاحس کٔرِنۍ سکوٗن، خوشحٲلی، مودت، محبت، خیر، بلٲیی، امن، شانتی، بیٚیہِ تھٲینکھ پنٕنۍ رحمت شامل حال، پنٕنۍ برکت شامل حال۔ کٔرنکھ اللہ تعالیٰ پانہٕ ؤنۍ میٖٹھ تہٕ زیٖٹھ زندگی عطا، اسوٕنۍ زندگی عطا، کامیاب تہٕ کامران زندگی عطا۔ گُزٲرِش کرو غلام نبی بٹ صٲب ولد خواجہ امبر بٹ صٲب ساکنِ نوپورہ بجبہرہ۔ رب سٕنٛدِ یژھنہٕ سۭتۍ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِ طریٖقے مُقدس سۭتۍ چھِ أسۍ معروفہ محی الدین سُنٛد نفس سجاد احمد بٹ صٲبنِس نفسس اندر ولد بشیر احمد بٹ ساکنِ چِنہِ گُنٛڈ کنٮ۪لون سٕنٛدِس نفسس اندر بعوض مہر بصورت نقد و زیورات 7,10,000 رۄپیہِ بخشان۔ تُہۍ چھِوا پننہِ وکالت سۭتۍ تہٕ دۄن گواہن ہٕنٛدِ حٲضری اندر تِہنٛز گوٲہی حٲصِل کرنہٕ پتہٕ معروفہ محی الدین سُنٛد نفس سجاد احمد بٹ صٲبنِس نفسس اندر بعوض مہرِ مذکورہ بخشان؟ تُہۍ چھِوا بخشان؟ تُہۍ چھِوا بخشان؟ الحمدللہ۔ یِم تۄہہِ سۭتۍ زٕ گواہ، محترم مشتاق احمد گنایی تہٕ محترم محمد جبار شیخ صٲب، تُہۍ زٕ چھِو حظ گواہ؟ تُہۍ زٕ چھِو حظ گواہ؟ تُہۍ زٕ چھِو حظ گواہ؟ الحمدللہ۔ وۄنۍ کرو گُزٲرِش، اَسہِ چھُ گوٚبُر ییٚتھی حٲضِر۔ گوٚبُر چھُ اَسہِ پَنُن حٲضِر۔ سجاد احمد بٹ صٲب ولد بشیر احمد بٹ صٲب ساکنِ چِنہِ گُنٛڈ کنٮ۪لون۔ رب سٕنٛدِ یژھنہٕ سۭتۍ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِ طریٖقے مُقدس سۭتۍ تہٕ وکیٖل محترم سٕنٛدِ وکالت سۭتۍ، شاہدین ہٕنٛدِ شہادت سۭتۍ، باقٕے مُسلمان ہٕنٛزِ حٲضری اندر چھِ أسۍ تُہنٛدِس عقدِ نکاحس اندر، تُہنٛدِس زوجیتس اندر، تُہنٛدِس نفسس اندر معروفہ محی الدین سُنٛد نفس بعوض مہرِ مذکورہ بخشان۔ تُہۍ چھِوا پننہِ عقدِ نکاح خٲطرٕ، پننہِ نفسہٕ خٲطرٕ، پننہِ زوجیت خٲطرٕ معروفہ محی الدین سُنٛد نفس بعوض مہرِ مذکورہ قبول کران؟ تُہۍ چھِوا قبول کران؟ تُہۍ چھِوا قبول کران؟ الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.